So, ni hunu wa tokota nange. Kili kale tenke ku Linda. Alô, Linda. Unyanga. Onawa. Nandi kusabila tengi nalyo mukwendye na wakwati wale po show pa no tuolye. SM Nambalo. Ah, tá bem, mandyi mutale tale ko TikTok yo. Ya, tchau, beijo. Sa, mami aje kwato kote ngi pumpa mi. Pumpa mi ata yaba. Oh, ni mubasha. Si. Ni mubasha, mayengo yayo kundyihanda handa ito hi. Yesu, ya jui. So. Ndyitale po yi, ko. Ebe, kakunyata. Tu. Omanu ya po mulali apa mahingo ti wayuka nga katumweni he mumweni ena. Ni hatelekelye. Assistir o no vídeo nju, nju kuno assistir o. Vali nga. Ba, ni yo bo natala atila twe SM Nambalo. Amatutomphola kunyata nkekelela. Nkhetu assistile ata. Uimba mukwendye, woko Kunene uimba. Ai, aja mahade ko mende paya nae. Eju. Lale ipo. Mahi mulandula nga omanu ya pitanga. Nda bedu honyen. Nawa? Nawo no. Nawa. Anyi kile tutomphola. Bana. Ame nga na ile membole nyi. Na vatya omukai wove. Na tikunyata. Kema ya makati? Omukai. Na tikunyata ya omanu wa bidani. Ohole ko hangali bakani kile makati membole. Oya ko hangali yana. Ani ko ngili nyine ko tala keji ko pila. Omukai wove utala no vitumba SM Nambalo. To tusidia ame ndyimwa sata la no vitumba. SM Nambalo, SM Nambalo ke ya oli, oli. Nambalo okatole mwenga ili no ko TikTok nga kwe mwe ke sala watu wa walikalela mana tu walinda. E mutolele enyina lyae nga to tusidia mendyi ya mbulungwina. Tyina ya katambula nawa okunyata mokonda ya MS Nambalo. O SM lu ka ko TikTok ino kapi? Ukala ko TikTok MS Nambalo. Kala nomukai wove. Tuende makati, tuende, tuningile makati. Mia mihende, katomphole mune. Tuende katomphole na makati. Kelindendele ali omukai wove, mihende mwae. Watomba ovanthu omukai wove, kunyata watomba ovanthu unene. Katyitomba omunthu ngotyo, handyiya mo, o SM Nambalo, handyiya mo vali, o SM Nambalo. SM Nambalo ina homo, uli makati mana, uli makati mana Nambalo. Ame ndyi. Nambalo ke mo no música mbange, kuna mukoma hilo, música mbange. Ina wati kuti tatwa mukala ina yanu ndi ambu kuti kweta talo mushikamba mwene katungi ninga. Ni himande mwae, mahi mwene kalindendele. Mankuli kala ndi po. Ina hongele mandyi kulondo. Ami hongele. SM Nambalo, SM yatumina makati mo. Omo kata isinga we tyina utolelwa utole utinga. Tá bem, amanga to ba me ashukilia no bini. Pondo kwet ndapa nanga. Pondo holonge mandyi katomphola nae. Ina. Ondiye mu mohengwa mo kata yo. Tyikala mo kata yo. Ndyitomphola na. Mukala nguli alese. Esi Nambalo, esi Nambalo, no se. Mandyi tomphola nani. Mina nanyi muhenga mutu nyama toka. Sa? Mumio himuli loji himana ngiura. Ka? Ndyisisitilo no música. Weile. Ngili kwa ina dewani. Hem kulo kula monda hatelekele. Ndyisisitila SM Nambalo, música ina dewani kwa buka una twaile. SM, SM yake, vahanda kuna nasi bila kuya. Yanda. Ena joli esi. Awo, kumwe, kumwe, ndanga yanga, udi SM, oli. Una ko Kunene, kumwe. Ko Kunene baji, ko Kunene na mandyi baji, hala no música mbange. Par. Ondyikala no, ondyisista no música. Njiri wa inate. Omuluma joli no mulana. Amina, ana, no música. Kuna kubisa, ngonji kubisa, ko kutukula samu uta munthu wangu kenya na muno. Anye no telefoni aje. Mandyi katompanga, muna ndaha, mandyi katompanga, kundi masoshi. Ngotyo mpanga kunija kutala ibuka to wane. No telefoni, no yangi nawe. Mandyi ka mwana, hime kupa telefoni kumbula. Oh, SM ke ulinga, SM ke. Ndyi kosikila yo nkwa enda. Teka kulya makati mo. Mateka. Kuisa, teka kulya makati. Mateka. Nyingila makati mo. Kuisa mo ngoyo. Se eu quero me quedar, não vou conseguir, eh. Se eu quero me quedar, não vou conseguir, eh. Com meu Deus, eh, no comando, no comando, eh. Ityo ole tela twa hunu nda kupulaka nyimo ole kwa tene manyimo washi. Isu, ni mwashi. Ana wange. Mukulu unyanu. Ta? SM Nambalo mwana wange. SM Nambalo ngo? Mama tusistire. Ta, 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 kinyano mukulu wana wange. Tutekulana yo. Oh, mwakulana yo? Oh. Ye jo nko uta muna ya vahe kujete ka mulia. Uli, oh, wani vi show, oh, kotele vi show, tala. Ko bidalu wako kutala, ta, ta, ta. Tutale ta. Oh, ta, ni mwana kushoku. Amire mwana ngesi. Mendala kote. Tau ji, onke nkwadu kimwe. É no comando. É Deus. É no comando. He kutolele nkwa. Ah, mbale. Ah, mba kujete amene kutolele wonko hando kuhambeta twanji, andyi tala pa kujete. Pahe kujete. Oh, kwa hando. Ah, ah, mukone kutola mba. Tusistiri apa he kaya, tuhe tunyanela. É Deus. É no comando. Ini, ini. Omuhonekela ko. Nambalo. Nambalo. Nambalo, man. Ina wa mujata na, wami kuyanga na. Wami kuyo? Ejo nkwade. Nami nkwade, amene mujata. Ini ahame nkonge ngomukwensa, pahe tusistiri. Nambalo. Oko Kunene kati tukula nae nga omono. Oh, omono, omono omupyo nga omono. Mutiri kwa tukulana nga omono, belo. Ndiara. Omono ko byo? No, hati filo. Esi Nambalo. Yamingichie. Ta. Tyiti tyanya tatoki yatyo, tatoki yatyo. Nepe ndamuka ya nangotyo. Mondo mpange nkhweta nguna atwandyi tala, pahe kujete, kujete. Amore. Esi Nambalo. Mate ngaji. Tyiti kwa jina te konko tyisitila. Sa, tyaya potu. Tyaya potu, banga, kulia. Onko tusishila mumona wa? Oh. Sa. Nambalo na presidente la. Kamute. Na ya bwa we. Se eu quero me quedar, não vou conseguir, eh. Se eu quero me quedar, não vou conseguir,